Bơ ngơi ndrai ri, bơ hôm kloh lĕ sek lĕ păch, đăng a mê. Sek lĕ păch, măt lĕ ngô. Kăl e hŏ, ndăm ôi kăl e hŏ, ôi bơ tê. Ndrôk kăp gŭ. Ta sia may mŭt kăl e dê. Gĭt bah rê bah. Sia may mŭt gĭt. Sia may mŭt ndu dê. Trĕ bah kăl e dê. Ndrôk tâm lŭ dê. Gĭt, gĭt, gĭt. Trĕ kăp gŭ kăl e dê. Ri gâp ngơi bri ri. Dăp rveh tơ. Sŏk gâp nơm a lĕ. Phung kon se kon se đah sŏk. Phung chă plăm đah sŏk. Sŏk rê tê gâp hăn lĕ bri. Tăng hŏ. Sŏk a. Sar bu du mlâm. Ndreng pa e bơt njăng. Ri, dăp rveh me tê ri. Tăch la ngoat tê ri. Tăch la ngoat, ngoat tê mŭt tê janh. Ba bu kuăl ngoat tê. Tôh, tê. Iăt bơh hŏ. Ba bu lah ngoat, moh ngoat. Kon rveh ƀon ngoat tê. Kon rveh ƀon ri. Si bu lah. Tâm lah khŏng lah siak, ƀa lah bri bah. Ndrăng kon se kon se bah. Ri mbah pa choi, mbah choi, choi hăn rê geh. Tâm koh tâm lah rê geh. Geh rveh tê. Kon rveh ƀon ri bu chê. Chôh ngoat, chôh la ngoat, ri, taur ngoat. Chôh ta kơnhong ri bu kuăl pa ngoat. Chôh ta brơl ngăn. Băk ta tăch, bŭk tăch, taur, văt rŭ dâu, rŭ dâu ri bu kuăl pa ngoat. Sia nhe ri, tal bŭk ri. Tal bu ri bun nâm dŭl. Khât. Khât rhan bu gâp nơm bia. Ôp gâp bia, mhâm yơ. Rveh rpâu a janh me mâu dơi me. Me mât a mâu dơi lĕ, gâp mât a mâu dơi lĕ. Gâp nơm mât bia dah du năm nê gâp mât. Mâu sar janh sanh ăn. Lŏ plă pa gŭ bri tơ, di tal bu ri. Tal jêng bơh năp săk tra năp ri jêng mhĭk mhe. Ri hăn bơh gâp nơm bơh ya. Mhâm bơh. Tơ gŭ tâm nơm bơh tâm bơh nơm ri. Panh. Ri geh panh. Tăch la ngoat ri geh rveh me. Geh rveh me ri. Dăp rveh me. Dăp rveh me ri. Tơ sar bu dơ. Riêng riêng lik rpâu ri, bơh gâp du đah, du mlâm. Riêng riêng lik, du lik. Pơ sŏng ndrĕ du rlung. Nê du me pah gâp pah. Sah me anh gâp anh, choi gâp me gŭ gâp gŭ. Mkhê pa, ta kla ta lĕ rveh, nkuăng ta lĕ, ngoat ta lĕ khât pa. Rveh me ta, ar me sŏk, ar gâp sŏk. Ar me dŏng, ar gâp dŏng. Ndri lah. Hê ta lah ri. Gâp ya bơ lĕ, gâp lah, apa gŭ lĕ mâu. Gâp bơ lĕ, gâp sŏk, plăm ma, ndơ ri ndơ. Lĕ lah jêh, dăp jêh, ja ta, mâu geh hŏ gâp sŏk, tât ma ăn ndơ, mâu geh gâp sŏk. Ndri, ndơ gŭ ngăn kơl sai tâm mât tâm rai kăl e ueh đŏng. Ui hit dak taih tuh yơh kăl e dah tâm kal. Ndri đah nô bu mbung dah. Kơ bi oh nô kơ bi. Bu mbung nhung nhing dah. Kơi klai bi, bah klai băng. Ri, ba ri. Gâp ngơi bri ri tâm mât tâm rai đŏng. Ui hit tâm kal, dak taih tâm kal, tuh yơh tâm kal. Mhe pah vang, kơ oh mong, kơ oh sao, a mâu kơ tâm mât tâm rai. Bi kăl e tâm mât tâm rai tâm kuăl ya. Mhe pia du ba prăng ma nong ya nê. Ndri nau gŭ ngăn kơl sach. He lĕ he tâm ar lăt jăng lơi. Ba gŭ ba pêng ŏng pêng prăng. Lĕ hăt pơklang hiăng bơrach pă mhe mhâm sing. Ngih nơm ar lơi, vâl nơm ar lơi, tôm nơm chuai nơm ar lơi. Ruh nơm me nơm ar lơi. Ôh hên gâp khât êng. Gâp a ba gâp ba khât êng tiar pă ta. Ri na gŭ nga kâo sai a. Ăm hom brơ lah. Ta jêng pơ Chin, ta jêng pơ Yuăn a. Gŭ ta ri Yuăn đŏng ƀư. Gŭ ta nă njrăng đŏng. Ta pêt ndrăng bu nơm. Ta pêt ndrŏng ndrăng bu nơm, ta pêt lư ndrăng bu nơm, ta pêt tĕ ndrăng bu nơm. A ba chan ba he đŏng klach. Klach ba nau krăm ndrăng krăm phao bu he. Bu lah he. Jêng lah tâm lah ndrăng bu ta geh ba he lah bu a. Tê đŏng. Mân tông hôm nhăn nchuăt si aơ. Mân tông hôm nhăn gŭ. Lah gâp thê du hanh a bơh hôm geh. Măt a lĕ ngô. Pơ mê. Kăp măng năm sôr bơ ba. Rih gâp a. Tô mil rla ôk gâp hê. Tơri ƀon mir tơm, ba tơm gâp hê. Tô mil rla ôk, tơm rla tơri lĕ, tô mil tơri lĕ. Bu lah, tô mil rla ôk tơ, ƀon Jêng Biăp, ba kăl e dê. Nta păng. Ƀon êng, ƀon Jêng Biăp. Mâu geh ƀon Dăng Ma, mâu geh ƀon Tây, mâu geh ƀon Ri ôh. Ƀon Jêng Biăp, bu lah kăl e dê. Dak Biăp, dak Jêng Biăp, Dak Lak. Kôranh ƀon dê, bu bram njăng. Ri kôranh ƀon dê. Păng ri ƀư mât ƀon mât lan. Mâu păng ngăn ngăn rĭ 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 mâu. Mâu nhă kê blau mbơh blau ngơi. Phu ranh phu rĭ dê. Ăp kay gŭ păng rĭ rĭ rĭ. Lah mir jan ba păng rĭ mâu. Bô blau kông kông dak kôi bri păng ma yan. Ăp ma yan han yan nê. Ay mir kăl si ta ri gĭt geh hên, pa mir ba mbo ta ri gĭt jêng lŭt bôk nhar tay hên, pa ba hên năm ri nê mây. Păng mâu geh vê. Ta ri ta geh ntăn pa sa, pa sa hơi. Sê ri tu biêng bla, biêng bla, ya tu gŭ độc lập ya dơ. Năm he lah độc lập nê. Gŭ ta ri ta geh ôi mê, gŭ độc lập ta geh ba mê. Bơ ntơm hŏ e jê̆ may kăl e mâm rih Bunong he may. Geh Chin Yuăn đăng geh Chơ̆ Mia đăng geh Boh geh Lôch geh plơ̆ tâm Sreh đăng, đah Chin may Yuăn tâm pay bri tâm pay neh đăng mâm hŏ e jê̆ may kăl e he. Hŏ e jê̆ dơ nti si mŭt rĭ mâu. Si nti si mŭt nê. Nti lĕ rê bah lĕ, sê ma lah. Lah nti hŏ pơgĭt. Dê bô mê, sê rê, gŭ lŏ mir jan ba, sê ƀư lŏ mir jan ba, sê hao mi lŏ sê ƀư kahan. Ƀư kahan ta sar pa dơ. Gŭ ta nê. Jêh ƀư kahan ta nê dơ. Jêh lah lêng khêng khăng hơi. Jŏ gŭ dơ, gŭ. Kan dâng lŭ dơ jŏ. Kan cao su cà phê bu dơ kan. Năm mâu geh kan mâu geh mbơh sa. Kan ta ri. Geh prăk bu ƀơk ta rvăt phê. Ri mâu tơ mê. Hŏ e jê̆ may ta lĕ geh Yuăn hao đăng mâu lah mâm nau rih Bunong he. Lĕ hao đăng ya, Yuăn si kư hả? Yuăn đăng hao. Yuăn ma hao đê mâu. Đê, đê, bơ hả? Mâu geh hao ăk. Hao Yuăn rĭ nê, mâu geh pa tâm lơh tâm sreh. Ƀư cao su, ƀư cà phê mâu. Hao Yuăn pa kơi, mơ tâm lơh tâm sreh. Pa gŭ ling gŭ kahan. Jêng lah năm hŏ e mâm may ta tâm kuih, inh lah pa tâm rhach, tâm lung, tâm, tâm rhach, ya. Nê mâm pa ta ri dơ. Tâm rhach, tâm gêr, geh hŏ e. Gâp kan Prăng ir jŏ mê. Kan kal si bu nê mê. Kal ta mrhach, ta mger. Yăn Prăng ta tach brah he. Her pa kan bar jênar, bar jênar, bar jênar nê pa kan. Kal he săk bơ, mâu lah mâm kal mê. Kal he, kan kal he ta ƀon nê. Kal Prăng mâu bơ ueh. Nê, ma anh John, Prăng lĕ geh ndeh pa John. Yăn mâu geh Prăng ya. Yăn pa ndeh. Năm ta pa kan nê, bar jênar. Jêh năm mai nê gâp. Jêh năm gâp năm mai năm rĭ he. Tâm rơdơn, tâm rơdơn, tâm rơdơn. Bar jênar, bar jênar, bar jênar rĭ. Păng khôm prăk he đăng mâu, mâu lah kan dơm ma păng mâu. Khôm đăng. Bar jênar dơh. 120. 120 mâu bu ăn. He kan păng nêm ur pa dong bang, kan tâm di đăng mâu. Ta rĭ mâu, păng mâu păng dong păng bang he. Bu dong bu bang kan. Kan ta rĭ kăl e lah kan. Păp lĕ phe. Ƀon Jun rơh geh bu lơh. Rđe nê lơh. Lơh phung he Bunong nê. Mâu dơi. Phung păng nê nê, nai dê dê vay. He Bunong ăn kan. Rê nê ƀư bai rđe kăl e dơh. Ntŭk di ntŭk kan rê mê. Ƀon Jun. Play cà phê nê. A lah, ti rĭ ƀon Thôt hê. Mâm nau pa lah he, pa pô păng bang ăp nar kan mâu lah, mâm ƀư brê. Ăp nar ăp lah he. Hăn kan, ôi ôi đê, hăn kan he. Măng ta sĭt nê. Mâm geh nau tih di pa dong rĭ. Geh ăn ƀư ăn kloh. Hê kơ lah pa ih nơ. Păng lah klang bơh doh, klang bơh doh nê păng lah. Rđe lah nê. Uănh ăn kloh nê păng lah mê. Lah nau he Bunong ăn hăn kloh. Dônh ăn ping ăn krpai dônh lĕ. Play kru, play kro dônh lĕ. Kơnh bing bai. He lah bing bai nê, play bŏ bai nê. Kơnh bing. Rĭ. Kơnh sĭt nê păng lah. Lah he tih kan nê păng lơh. Tih he kan păng lơh. Mhăt. Phung păng lah nai di nai dô, bê păng. Păng mhăt, păng dông, tu tăm bơr tăm mô mô, ăp nar, păng mhăt, ăp nar ngăn kơ lah. Păng mhăt. Mâu lah păng mhăt, păng khăt kâo. Mhăt tăng si, tăng si nê păng lah. Ăp he kan nê. 500, 600 nê păng he Bunong he. Ăp bruih rŏ păng mhăt. Deh mâng sŏk, deh mâng sŏk ngăn păng mê. Mhăt du huê tât deh mâng ngăn. Ntơm bri he. Ntơm bri he rĭ, tât brăp, tât lôch rĭ, deh păng mâng pa kơroh păng mâng. Wơ geh prăm prao rhiăng yơh pa he. Rđe bơ. Tât lah nai di nai dô prăm prao nuih pa pham nuih yơh pa he. Phung păng phung nai di, phung Rđe rĭ. Bê phung kơ he kan nê, jêng phung he Bunong. Kan rĭ jêng lah njêt, i cà phê rĭ njêt, Prăng rĭ pa rê. A lah. Bê Prăng nơm a mâu yơh bu mbang bu dông. Rđe rĭ yơh i ƀư. Biăl biă hŏ, biăl biă hŏ, biăl biă hŏ, nê păng lah. Mâm piăng sa, păng ăn sa đa mŭ tơri mê. Ơ, piăng ê lah. Piăng tơri nê, phe kơr. Lĕ lơm. Sĭt ntâo ta he khoh đŏng. Khoh êng. Khoh kơ nam. Mprôh. Mưh dơi mê sa rê. Lah mô rĭ mô mưh dơi sa. Gĭt jêt bơr jêt nuyh nê du glah ê mô pa sa tơri. Bâu. Mdê kleh, mdê ngô, mdê kleh, mdê ngô nê pa he. Du kpăng, du kpăng, du kpăng, du kpăng nê preh ƀak preh. Tur glŏng glŏng nê, kilo nê bu lah nê. Ê mâu mê, ôi ngul, măng ngul. Tu kilo nê. Ndri mâu thơ, mbai mâp măng nê bu, mbai mâp măng siăng bu, mbai mâp pơr bu, mâp bung bu ngăn pa mê. Ơ, bu klâu a dê kan nâng ri Bunong he, bu ur đâm. Bu ur mâu. Bu ur mâu geh păng sŏk. Jêng lah he Bunong nê brơp măt ra lal pa klach bu, bu pô bu mbang ri a. Krit pa he, krit klach pa he. Ơ klach mâu pham măn nchuăt. Lĕ ta tây bu ri. Gâp a brơl ơ đŏng pa mê. Lĕ phung bu kli kli lah. Hăn dăp, hăn dăp lĕ rngôch. Hăn sĭt he. Ndri gâp lah. Hăn sĭt. Lah bu lah ta ăt gâp. Ê, ôi ri ta mâu hôm tơ ăt măng ăt tây bu. Mâu hôm hên hăn kan. Sŏk đăt hăn kan. Rvư tât Prăng, ta Prăng ta hên ăt sĭt dê lah. Hên ăt sĭt, mâu hôm tơ hên kan ôh ta. Ndăng ta mhăt, ndăng ta mdông, ndăng ta mbang hên mâu ôh. Jêh ri mâu dâng thơ ôi ôi păng mhăt pa mê. Jêh gâp trŭt, gâp phŏng pa Prăng ri, ri mơ mâu hôm ir. Lah sa ăp mê, ơ may. 50 rih. Ngăn ăk nai mê, nai tĭn tĭn pa mê. Mâu geh phung Rđe tơ nê. Rđe năm ri, Rđe năm ƀư kan. Krŏng păng ƀư têh têh he thi mâu. Nguay phung hên ka nar, bar phung bu nă. Ri hô ƀư. Bu nă nê phung nthŭr, ƀlâu, jêh dang. Ndri pa he. Bu nă nê, bu nă têh pa jăt Việt Minh ri a. Jăt Việt Minh ri pa geh nhŭp kan, nhŭp ri. Krŭng ndri. Krŭng ri ăn pĕ play phe ndri. Ri a mâu a dơh nơnh. Gŭ rêh ta mê. Ba ăt pơpơr bu, ăt bung bu, ăt nau bu, ăt pơmăng tây bu. Ndri lah rêh săk gâp tui đuač a. Nau hăn, nau sĭt kan ri, hăn ndeh mâu lah hăn jâng. Ta ƀă ƀâo nơm ƀiă hăn tât Mil nê. Tât Mil bu sŏk pơndeh. Nau kan, nau may kan kahan, ƀă moh ndơ may kah gĭt ngăn may, du may kan kahan may. Năm i tâm lơh ta ntŭk pôh Rlŏng tât dak Sarpa i Bunong he lơh tât Ƀuôn Thuôt i nê, i rklaih i Bham Êñuôl i nê, ta nê may geh ta nê đŏng. Ơ, gâp ta nê đŏng. Bham Êñuôl lah mâu hên mâu sŏk mâu. Bơh ni nê. Bơh ni Bham Êñuôl. Hên mâu sŏk luh ta tâm rung bơh. Hi bơh may. May tât, may nơm dơl tât tâm rung ri. Ơ. Lĕ kahan hên. 30 nuih hên hăn. Tât tâm rpăk tâm rung ri. Ndri pa he. Nklan ndri pa. Nklan ndri păng ƀư commandant la compagnie pa nê. Păng ƀư kôranh păng dơh. Mâu gĭt may ndrai Bunong may. Jêh bu na dơh. Jêh mlăn bu dơh may. Ƀư kôranh nê may. Kôranh nê kơ lah thăng mâu mât bôk he. Jêng bơ̆, jêng kơ lah chon lah. Commandant la compagnie nê. Bu kahan nê, ăp kahan yă. Bu kôranh nê, du huê nê pa. Tâm lơh i he mbang Yuăn ti Sarpa hăn pôh Rlŏng i nê ta. May ta ntŭk may, may ta pôh Rlŏng mâu lah ta Sarpa nê? Ta Sarpa rŏng gâp. Kơt bu nuih khĕt ta ri may. Ăk đŏng yơi. Yuăn he. Yuăn pham nuih, Yuăn. Ƀă ƀă mâu gĭt. Ngăn thơr he du huê lơi. Păng nchuăt lơh mâu pa he. Bri ăn ê lô ngul măng bi a, mong he tâm rtoh phao yơ, toh tin rtoh grŭp i nê nê, jêng lah khân Yuăn mâu gĭt njrăng. Mâu bi gĭt njrăng. Ri Yuăn tê lah, ƀon lah bu ê, ƀon lah njrăng, mê njrăng năm khăng, dê pala. Mâu bi gĭt ô bu lăp đŏ pre. Ri nta ma thơ. Ri Mi Prăng tê lah ra, a nê nê bu nkah bri. Bu nkah mê ăn, ô tak lem ăn jao hôn bri nê. Ba Bunong nơm. Ndri pala. Tât ông Cô Lơ We ta nê mê ăn plơ̆ sĭt lĕ bri dak bri bu. Bri Yuăn ăn bri Yuăn, bri Bunong ăn bri Bunong. Ndri tâm lah thơ. Tât mâu sa lĕ. Kăl e rơh e ông Cô Lơ We blah tât khay. Nar 28, 20. Kơp hơ? 24 khay 9. 24 khay 9 nê. Njrăng nê nau ba mê, phung Yuăn mê. Tât khay ta njrăng, tât khay ri njrăng nê pha. Pha ba lah pra Yuăn kâo. Bu hên ăm gŭ nha nha lĕ mâu, mâu rê sê kê. Ô tâm lơh, măng tâm lơh, păng tŭ tâ ri mâu. Tât trao hông jêr hăn. Trao hông jêr tâm lơh đŏng, Dăk Song nê tâm lơh đŏng. Ri. A pôih pôih rô ya. Du pôih ri pham nuih sĭn nuih. Ndri pa he, du pôih ri 10 nuih, 20 nuih ndri pa he. Du ba gŭ Yuăn ri. Panh ri mâu. Gŭ ba Mi mâu du ba Mi lĕ ba Mi. Gŭ a Prăng mâu du a Prăng lĕ ba Mi. Gŭ a Prăng ƀư kahan Prăng đŏng. Gŭ Mi ƀư kahan Mi. Bi Mi tê a nê nê pre tâm lân lak đah Yuăn yơ pre. Jêh lừa sŏk prăk Yuăn nê. Nkhôm ba he Bunong a ya. He Bunong a ƀư kahan Prăng a ba lừa kahan Mi. Tơ nê mâu geh kahan Mi ba mâu, kahan Yuăn ba mâu. Ri bu ji nuih he. Kahan Prăng đah kahan Mi ntŭk ueh ƀư kơ lĕ? Ueh ƀư kahan Prăng yơ. Khan Prăng mâu ƀư. Khan Prăng mâu ir tâm lah. Ntŭk mâu. Chau ƀon tâm lah, nglăi nglăi lĕ mâu. Prăng nê geh kơl ƀon lan he đŏng mâu lah kơl, mâu ntê lah pa ntăp dak si ji bôk ji kop mê, geh. Geh đŏng. Ăn phe, ăn rlah, ju, lĕ dâng tê nê vay bu kơl ƀon lan, geh bu kơl. Mâu geh. Hơ nê he, hơ nê chê phe. Khen ba. Ndri ba Prăng kăl e đah. Jêng he ăn riu pi ăn ba, jêng bor păng ba re. Bor păng ba kơ đăm nê. Lah mâu he ăn ta mbă ndơ, mbă ndơ ma siăm kon sen tê sŭt. Ndri đŏng păng lah. Jêng he dăn nau ri mâu. Ƀon lan pa dong, ƀon lan mâu lah. Bâu. Prăng mâu geh păng dong. Njŭn phe, njŭn phe ta prao khăn nglŭng. Du huê bunuyh. Lah pa ba ta ba pe thŭng. Pe thŭng blon nê. Du huê bunuyh. Prăng kăl e đah ri. Mâu tâm chê pi chê pông ba tơ njuăt. Phung Bunong he ba. Mâu săng nê tơ njuăt Việt Minh nê yơ, ba nê Việt Minh ƀư ueh ba pre ăn ba. Njuăt ta Việt Minh, lăp Việt Minh pre ăn tơ nê yơ. Nau ri ya păng dê. Ngoai ba phe. Ri nau khen Prăng kăl e ya. Kahan Mi mâu geh. Lăp Mi nê mâu geh, mâu geh khen du ndơ. Phe, phe bu nơm. Prăk, prăk bu nơm, prăk bu nơm tơma. Kha prăk manh, prăk bu, prăk nhan, kơ đôi prăk, lĕ kăp tay păng ăn si. Yơ ba Prăng kăl e đah, chê pi rveh. Chê pi hơnăm bunuyh. Ndri ba mê rveh ăn, du puk 500. Chê pi kăl e. Hao Prăng tơ ri. Bê hao Mi mâu geh păng mât bôk mât jâng he. Hao Mi hao tâm lơh i bôk. Yuăn a nây mâu lĕ geh che pê che pông. Bơh kahan. Ndri pa he. Lah ndri ndah kưl. Ndah kưl bu êng ran ta bri Bunong he may. Ngoai Prăng bar Siam Pô Nê. Siam Pô Nê ri Nhật Japan nê mâu. Ndri hơi. Bu lah ba ri Nhật nê hê. Bât yơh bê bê ri phung Siam Pô Nê ri. Mâu pa tâm lah tâm sreh pa he. Mâu pa ƀư pa he. Tâm sreh Prăng mâu pre. Hăn rŏ trâu mâu pa hăn tâm mâu pa ueh tâm pơh tâm kđông. Hăn rŏ trâu mâp bu rŏ trâu sreh. Mâp bu mâu kơt mâp ndrăng păng nơm ri. Mâp Prăng ri. Ta jâng tay he uănh ma may. Uănh bok ma may. Lah bok lĕ. Ta kahan Prăng nê ăm lơh ăm bri bri. Bah lah bri ta kơ kahan kahan nê kâo. Jêh Siam Pô Nê ri ma ding Mi ma. Yuăn. Mi bât lah. Yuăn bât. Yuăn. Yuăn 54 bât. Lơ Yuăn 54 ma ding Mi. Yuăn nê mâu rngơ Yuăn nê ta Prăng nô yơh. Prăng yơh rdeng phung Yuăn nê. Bơ lah Yuăn di cư đê. Hên hŏ gŭ bri he dăl bơ Yuăn nê. Kơt nâm Yuăn Hoa, Yuăn Bơ Kông nê nê nê. Gŭ bơ Yuăn hŏ bơ tăch drăp tăch ndơ ri bu he. Bơ ka su ka phe Yuăn ri bri Yuăn đê. He Bunong bơ ta ngon ngăt, bơ ta ngon ngăt, mâu blao đê, mâu blao tô. Dŭn ntil may ngai, may ntĭnh. Ngoai rĕ may ntĭnh lĕ bri ƀon Bunong, ntĭnh oh mon kon sau, lĕ ma may ntĭnh kon sau may nơm. Mâm nau tâm mât tâm rbai khân may bi kơi ta. Kơ chi. Nar ji kloh, nar ji ngơ. Ka hŏ, ka turi hŏ, kơp ngơ ră băt. Chi ntĭnh pur kon se pa rĕ. Ntĭnh bri ƀon pa rĕ. Bri ƀon ngăt ndrâm. Oh kon mon sau. Ta măt ta mray. Ma yar a kơi ta. Ăt ueh. Gĭt ôi, gĭt măng, gĭt nar, mâu he gĭt. Nau khĕt, nau rêh, mâu he gĭt. Mbah he a gŭ ta tây bu. Bu jă ôi, ăm hăn ôi mâu, jă măng, ăm hăn măng mâu, jă nar, ăm hăn nar mâu. Ta măt ta mray oh, mâu ăn nô, mâu ăn kônh, mâu ăn va, mâu ăn lơi tâm măr lăt, lơi tâm jăng lơi. Lơi ƀư keh koh. Lơi tâm mbeh, lơi tâm krai. Tâm dăn, ndu ndơ, geh tâm na. He kon Bunong ta ƀă kŏ, kron âu mâu lăng ni mâu nau he tâm kŏ. He tâm kal. Kon bu ur tâm ban lĕ, kon bu klô tâm ban lĕ, oh mon bu ur bu klô tâm ban lĕ. May mâu lĕ sa kon may nê. Ai Jrit. Ueh ta măt ta mray. Kon bu ur ri. Ai Yon, kon bu ur ri. Ai Tha, kon bu ur ri. Ueh ta măt ta mray tâm rplay. Lĕ tâm măr lăt jăng lơi, gŭ u ta klak. Gâp a gĭt ôi, gĭt măng, gĭt nar, mâu gĭt. Ri, bê kon bu klô. Kon bu klô, may Njran. Sia may Thuin. Ueh ta măt ta mray may Ndach. Ueh ta măt ta mray tâm rplay. Ruh mi, ruh mê̆. Mât ruh ăn ueh, mât mê̆ ăn ueh, mât săk ăn ueh. Mât oh, mât mon ăn ueh. Oh mon, mê̆ mbơ̆, lĕ măr lơi. Kon Jrit, ăn mât Jrit, ăn đa lôch. Kon Yon, ăn mât Yon, đa lôch. Lơi lah năm păm năm, lơi mâu ŭch mât ŭch mơh, mê̆ mbơ̆, mê̆ khlay đŏng, mbơ̆ khlay đŏng, oh nô khlay đŏng. Ndri ta măt ta mray pakơi, gâp ăn nau rêh. Ôi mâu gĭt, măng mâu gĭt, ta nar mâu gĭt, gâp ngơi ta aơ. Rêh gâp ntănh. May Kương, may Han, may Sun. Lơm nhăn tâng suhat bu, tâng ngên ranh bu. Ueh, mât mê̆, mât mbơ̆. Mât mê̆ ăn ueh, mât mbơ̆ ăn ueh, mât oh mât nô ăn ueh, oh nô mât oh mât hên ăn ueh. Ndri. Tâng tâm sreh, tâm dăp, tâm dong, tâm bang. Tâng sŏk, tâng ntŭng bu lơi ƀư ôh. Lơi sŏk bu, lơi ntŭng bu. Ntŭng ur bu, kon bu, mâu ueh đŏng, ntŭng drăp, ntŭng ndơ, mâu ueh đŏng. Nau mê̆ nau mbơ̆ lah, iăt nau mê̆ nau mbơ̆. Gâp ai da nau rêh gâp. Mâu tăng lĕ nau gâp ntănh rêh. Djôt nau gâp rêh. Lĕ saơ gâp mâu đêl mâu khlay ai lah, mâu iăt nau gâp rêh. Têh ƀai. Mâu lŏ kuăl lŏ pakơi rêh, mâu hôm păng tŭk tu ƀai. Tŭk tu ƀai yơn. Lĕ ôm rhăch tâm neh rêh păng. Nau ngơi rêh mâu hôm ai yơn gĭt. Ƀư nau tâm kôh, ƀư nau tâm lah, sa lôp klôp tĭng. Ndơ 100, ƀư 200, 300. Ndơ 200, 500, 600. Lĕ ƀư ndri mâu geh đŏng gâp tâm dăn. Ăn ueh, ndơ 100, sĭt 100 hŏ. Ndơ 200, sĭt 200 hŏ. Geh tâm dăn rêh. Ri gâp ntănh năm rêh. Ueh, gŭ ngă kơl rơsach. Mâu geh bôk tâm ta, mâu geh ao tâm ta, mâu geh prăk tâm ta. Tâm ngih bu, tâm vâl bu, tâm bu chuanh bu. He geh rêh bơh nau prăk mâu. He lah mâu geh prăk nĕ, mâu geh tâm vâl bu. Vâl bu ta, ntô lah bu brah sĭt he. Ntô lah jâng lơi. Ngih jâng lơi jay ai ta. Bĭk kôh rêh hôk. Mih sa mih kăp. Ndri ƀai. He geh kan mâu geh prăk. Geh prăk mâu tâm vâl bu. Tâm pheo, tâm rlah bu. Tâm piăng, tâm trao bu. Ndri mâu gŭ mbê piăng văng ngih bu mâu ƀă. Mâu gŭ lah gŭ kal ƀă. Mbê piăng, mbê trao, mbê ngih, mbê vâl bu ndri mâu ƀă. Gâp ntănh mâu năm rêh. May bu ranh, may mâu hôm bu ranh, may săm ntănh, may ntănh tu ntil đŏng. Ăn lĕ e rngôch Bunong he ta bri, Yuăn ta bri trôn, mât ngăn bri he neh, he u neh. Bri dak yôk rngol rhang môch blang u che he kăl e. Njrăng, lơi, njao lah che neh Yuăn lah ba khân păng dah nhih, dah tong, khân may, khân ôm lôm lạ, bri ngăn, bri he jêng mpôl tâm neh, khân may mât, lĕ e ndơ i nĕ nơ lah. Sri lĕ hai kon bu nơr bu nong ba đŏng. Sia gâp lŏ gâp ntănh đŏng. Mât bri ăn ueh, mât ƀon ăn ueh, mât ngăt, mât ndrâm ăn ueh, mât bri mât dak ăn ueh. Lơi tăch, lơi bro, lơi tay, lơi to. Gŭ ngă kơl rơsach. Mât mê̆, mât mbơ̆. Mât bu bun bu ranh, ta mât ndrâm ăn. Mât dak bri tâm ban đŏng. Mât neh ntu ƀon lan tâm ban đŏng. Đơ hai kon Bunong. Đơ kon Rđê. Rđê tâm ban Bunong, Bunong tâm ban bu Nthŭr. Nthŭr tâm ban bu Srai. He mât oh, mât mon, mât kon, mât săk ueh. Lĕ tâm jrel, tâm lah, tâm răk, tâm suai. Gâp mâu blau gâp nti mâu ăn, mâu blau gâp lah mâu ăn, mâu blau gâp nkoch bri mâu ăn. Gâp a đe tôr a tăch. Ngơi lah sek lah bơh, gâp mâu blau gâp ntănh mâu ăn. Mĭn êng nau rêh nau jêng mâu ăn. Jăn lơi mâu tâm ăt lah jâng lơi mâu pai.